Khubor na ka shlem jong u nongsan hima. Arngut ki briew ki la duh noh ïa la ka jong ka jingim hadien ba la suba jur ba ka la don ka jingpynïap bad phasi. Katei ka jingjia ka la jia ha kawei ka ïing ha ka dong Mawïaban jong ka shnong Sitli, Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Katkum ka tyllong khubor la ong ba ka jingsuba ka long ba kitei ki artylli ki met ïap ki dei jong ki shikurim. Ïa ka met ïap jong ka kynthei la lap ba ka la thiah ha jingthiah, katba ïa ka met ïap u shynrang la lap ba la sdien phasi ha katei ka jaka. Nalor katei ka jingjia ki heh pulit ka Nongstoiñ ha ryngkat ki heh pulit ka district ki la hiar sha katei ka jaka bad la ong ruh ba na katei ka jaka ki pulit ki la lap ïa iwei i khyllung ba dang im, ïa kaba ki pulit ki la pynkit noh marmar sha Civil Hospital Nongstoiñ ban ïoh ïa ka jingsumar. U Bah P B H Tympuiñ, Rangbah Shnong ka shnong Sitli, u la ïathuh ba ïa katei ka jingjia la pyntip da ki para marjan kiba sah ha katei ka jaka ha ki nongïalam shnong ha ki por 11 baje jong ka step 21 tarik mynta u bnai, bad marmar ki la leit sha katei ka ïing ha kaba ki la lap ïa ka jingshisha. Kumta ka shnong ka la pyntip noh sha ki pulit bad u la ong ruh ba la suba jur ba katei ka jingjia ka la jia ha ka miet jong ka 20 tarik u Nailur. Mynne por 11 baje eiei u secretary jong ka shnong Sitli u la phone ïa nga ba ka don ka jingjia ha ka shnong jong ngi kaba dei u shynrang u phasi lade bad ka kynthei ka la thiah, la krang ha ka jingthiah ba ka la khlad noh. Te ngi la wan ruh sha kane ka jaka hadien ba ïa u ki la phone kiba sah wai ïing lang hangne ba ka la don kata ka jingjia. Te u secretary u la ïalam nga hangne kata ba la lap shisha ba ka don ka jingphasi jong u shynrang uba dei u lok jong ka kynthei kaba la khlad noh, ba ka la ïap. Te i don i khunlung hangta, ïa kiba i dang im i khunlung ba hadien kane ka jingjia ngi la phone lut sha ki police. Te ki police ki la wan ba la shim noh i khunlung la rah sha Civil Hospital Nongstoiñ. Te ïa kita ki met ïap kine arngut pat de haduh mynta pat shym la pynkhih namar ba ïa ki police ki ong ba ong sa wanrah da ki nongleh inquiry kiba na Shillong. Ïa kane ka jingjia ka jia la kumno kumno. O, kane ka jingjia ba la pyntip da ki para marjan hangne ka long ha i por 11 baje mynstep eiei. Ïa kane ka jingjia la sngewthuh ba ka jia naduh mynne mynmiet namar kine ki para marjan hangne kiba shong wai la sah lang hangne ki ong ba ka don ka jingïohsngew ba i khunlung i ïam mynmiet. Te dei ha kata ka daw ruh ba ka ruh shynrang ba shu wan hangne mynta ba la lap kumne hi ba ka tip sha ki police ba kine ki briew jong ka kynthei ruh shynrang ba wan lang hangne da ka jaka hangne ka por. Kine kim dei kum shnong, ki dei kiba dei na kiwei pat ki shnong, nga pat nga ruh ngam pat shim mat, ki dei na kano ka shnong. Te hynrei ki dei nongshong sha slieh shu wan sah wai. Kane ka lieh ki dei kiba sah wai, hynrei pat nga la peit bha na ka register ruh, la peit ruh kim don kum shong wai, ki shu wan sah wai kumto, khlem da tip ka shnong.